Mari mari kom pu che, mari mari pu lamngen, a toda la gente, a la sociedad consciente. Betiana Ayelén Colhuan pingen ta iñche, machingen, filewngen, presa política ngen, fewla müleiñ tüfachi waria mew, Furilofche waria mew, tüfachi ruka malal mo ta müleiñ. Bueno, mi nombre es Betiana, soy machi, lawengelu, soy médica tradicional mapuche. Me encuentro actualmente detenida en prisión domiciliaria, soy una presa política mapuche. Nos encontramos junto a dos lamngen más, detenidas hoy en la ruka mapuche, en un espacio urbano dentro de esta ciudad, Carlos Bariloche. Ya hace casi 7 meses nos encontramos detenidas aquí. Somos pertenecientes a la comunidad Lafken Winkul Mapu, ubicada a la orilla del Relmu Lafken, más conocido como Villa Mascardi. Desde el pasado 4 de octubre, cuando sufrimos un violento desalojo de nuestro territorio, se violentaron a nuestros pichikeche, a nuestros niños, que actualmente hoy se encuentran detenidos junto a nosotras, aquí en prisión domiciliaria también. Estamos hablando de dos bebés lactantes y dos niños, de 9 años uno, y dos niños de 4, que se encuentran detenidos junto a nosotras, junto a sus ñukes, solo por ser mapuche, por tratar de vivir en un territorio digno, en un territorio libre de contaminación. Nos enfrentamos ante el Estado, que lo único que ha hecho hacia los pueblos, desde la mal llamada Conquista del Desierto hasta hoy, es la esclavitud, es el genocidio. Somos descendientes de los sobrevivientes que han quedado en el pasado genocidio de la campaña de Roca, un genocida de este Estado. Y hoy nosotros seguimos siendo reprimidas, oprimidas. Estamos en esta condición solo por ser mapuche. Y como le decimos, mucha gente, la sociedad, ha escuchado solo la versión de los medios hegemónicos, los medios que solo nos demonizan y nos caracterizan como que si fuéramos terroristas, como que si fuéramos lo peor que existe. Y no es así, nosotros somos mapuche, peleamos y hoy estamos luchando por la defensa de los territorios, para que los territorios sigan estando libres, para que la mapu, nuestra tierra, nuestra ñuke, no se siga contaminando. Y hoy, actualmente, peleamos por la vuelta a nuestro territorio. Vamos a luchar y no nos vamos a cansar de decir que esto es un atropello hacia nuestros derechos como mujeres, como somos, como un pueblo preexistente, como niños que fueron violentados. Y que no nos vamos a cansar hasta volver a nuestra pampa, a nuestro territorio, que ha sido atropellado, que actualmente está militarizado, que sigue siendo militarizado, está encarcelado junto con nosotras, nuestro espacio ceremonial, nuestro rewe. La importancia de ese espacio es sumamente con nosotros y nuestra salud espiritual, la de nuestros niños y la de todo nuestro pueblo. Es importante hoy tomar conciencia, volver a escuchar nuestro dungun, nuestra palabra, y dejar de lado la palabra de los medios hegemónicos, poder buscar esta palabra alternativa para conocer nuestra historia como pueblo preexistente, como pueblo mapuche, mapuche tehuelche que resiste. Bueno, gracias a todos por escuchar este audio y síganse informando. Feley, mari mari pu lamngen, mari mari kom pu che, mari mari pu wenüy, allkütulelu tüfachi ngütram. Mongelepaiñ Podcast ta iñchiñ. Feley, dew pu che allkütufiyiñ ta machi Betiana Colhuan Nahuel pingey, filewngey, Puel Mapu tuwi, malaltukungey Bariloche waria mu. Machi Betiana Colhuan Nahuel werkülelmuyiñ ñi dungu. Dew allkütufiyiñ ta dungu. Mari mari, Nekul. Mari mari, lamngen. Mari mari kom pu che allkütulelu tüfachi ngütram. Fey iñchiñ ta dew allkütuiñ taiñ machi, fey ta lof Lafken Winkul Mapu tuwi, welu fanten mu ta müley lladkün dungu, fey mu ta müley ta kiñe centro comunitario mapuche pingechi, welu fey ta kiñe prisión preventiva tati. Fey kisu ñi mapu mew, fey rume karükeche ta müley, fillke soltaw ta müley, welu fanten mu ta ka waria mew ta müley, fey ta Furilofche pingechi, fey Bariloche ka pingey, welu kisulelay feychi prisión preventiva ta ka, fey ta ka müley küla lamngen, küla domo lamngen, ka ñi pu pichikeche engün, fey ta konküleyngün ta feytachi prisión política ka. Fey chumül am ta llituy tüfachi dungu? Fey dew amuley ta doy 6 küyen, fey ta rupay feychi 4 konchi octubre küyen mew, fey ta rupalechi tripantu. Fey pu pichikeche, fey ta rume kutrankawi pu soltaw engün. Fey mu kiñeke ta lefmawi wingkul mew, lladkün dungu ta tüfey, ka fanten mew petu amuley feychi dungu ka. Fey engün ta kiñe ruka müleyngün, fey rume lladkünngechi ta dungu, fey mu ta, fey ta pepi amulay ñi rewe mu, kisu ñi rewe mu, fey ta machi Betiana, fey ta üllcha domongey, kiñe rume üllcha domongey ka niey ñi pu pichikeche ka niey tüfachi rol, feypiafuiñ ta wingkadungun mew. Fey ta kiñe falinngechi dungu, fey mu Puel Mapu mew pu machi, pu filew, fey ta langümngey, Estado argentino pingechi, fey ta entuy ta kiñe Campaña del Desierto pingechi, tüfa mu reke, ¿no? Fawpüle ka üy niey, welu Ocupación, Pacificación de la Araucanía. May, feychi. Fawpüle ta müley kiñe wentru, feychi ta Cornelio, ¿no? Cornelio Saavedra. Welu Puel Mapu mew fey ta General Roca pingechi. Fey ta epulefuy ta dungu feychike tripantu mew, welu fanten mu ka petu amuley feychi kutran dungu iñchiñ pu mapuchengen, ¿no? Mapuche tewelche ngeyngün taiñ pu chaf mapuchengen, taiñ pu lamngen mülelu Puel Mapu mew, kañpüle ta mawida mu, welu ka müley lladkün dungu feychi mu, may, fey mu ta pu pichikeche, fey ta ka preso político ngeyngün. Fey ta rume lladkünngey, weñang dungu tati, ka fey mu feychi desalojo ilegal nieyngün feychi 4 octubre mew. Feychi antü mew fey ta malaltukungeyngün taiñ pu lamngen, alü kamapuleyngün ñi pu che, alü kamapuleyngün machi Betiana kisu ñi rewe mew, may, fey ta kutran dungu tati, ¿no? May, fütra kutran. Fey mu iñchiñ pu mapuchengen fey ta kimiñ chem am ta kiñe rewe, ¿no? Chem am ta taiñ feyentun. Fey mu ta pu cristiano fey engün nieyngün ta kake autoridad pingechi ka, welu iñchiñ ta üñfitukelaiñ feychike autoridad, fey engün nieyngün kisu ñi feyentun ka iñchiñ ta respetakeiñ, ¿no? Respetakeiñ feychi, welu fey engün ta chew chi am ta müley ñi müleael ta pu machi? Kisu ñi rewe mew, ¿no? May. Kisu ñi rewe mew, kisu ñi lof mew, fey mu nieyngün pu che. May, kisu ñi pu che engün, ¿no? Fey mu müley ta lawentuchengeael ka. May. Fey mu kisu ngünelay ta pu machi, kisu ngünelaiñ iñchiñ pu mapuche ka, fey iñchiñ taiñ newen mu, fey ta küpay püñeñ mapu mew, Tañi Wenu Chaw, tañi Wenu Kuche, fey engün nieyngün taiñ newen, ¿no? Fey ta elumuiñ ta newen fill antü, feymu ta lladkünngey ta tüfa. Feymu ta lladkünngey taiñ machi, mülele ta feychi malal mu taiñ pu lamien engün, chumngelu am ta feymu ta ingkaleyngün taiñ kisu taiñ mapu. May. May. Kuyfi mew ayünole pu wingkache feychi dungu, welu fey ta rüf dungu no tati, fey taiñ rüf dungu. Kuyfi mu petu akunolu ta Estado argentino, Estado chileno, fey ta iñchiñ kisu niefuiñ taiñ mapu, niefuiñ taiñ feyentun, niefuiñ taiñ kewün, niefuiñ taiñ pu kulliñ may, welu akulu fey ta pu wingka, katrüy, katrüy. Katrüy taiñ mongen. May, katrüy taiñ mongen, ka fanten mew feychi dungu ta rupalay. May, petu rupalay feychi dungu fanten mu, fey ta fey engün ta iñchiñ ta mülenoliyiñ, fey ta ayüwüñay pu wingkache. May, welu witraleiñ tati taiñ machi ka, reküluwki iñchiñ pu mapuchengen, reküluwki taiñ pu lamien mülelu Puel Mapu mew, fey ta taiñ femken, ¿no? Müley taiñ femal feychi dungu, reküluafiel taiñ pu che malaltukungelu Puel Mapu mew ka, Ngulu Mapu mew ka, petu ta persekeneiñ taiñ pu che. May, witralelu fill mapu mew. Fey machi Betiana Colhuan Nahuel, fey ta müley küla domo ka fey engün, fey ta Romina Rosas pingey, Luciana Jaramillo, Celeste Ardaiz Guenumil, ka aylla pichikeche. Kiñe piti malen, piti llüchu, fey ta llegi feychi desalojo mew, fey ta niepüñeñkelu, fey ta niepüñeñkülelu feytachi lamien, ka femngechi llegi ñi püñeñ, fey ta ka lladkünngey ta dungu, feymu iñchiñ taiñ pu pichikeche müley taiñ llegal poyen mew kisu ñi ruka mew, welu pu gendarme engün, fey ta lladkünngey, ¿no? Lladkünngey, illkunngey ta tüfa, feymu femngechi ta respetakelay kisu ñi derecho humano pingechi, fey ta kiñe violación a los derechos humanos pingechi tati, ka fey engün müley ñi kisu müleael kisu ñi ruka mew, feymu ta nielay chem no rume fey engün tañi cumpliael kiñe condena, may. Feymu fawpüle ka femkey, alülerki ta pu prisión preventiva ka, welu taiñ pu che rupale antü, rupale küyen, rupale tripantu, fey ta fey wüla tripay taiñ pu che cárcel mew, welu iñi am ta llowalu kam elualu ta feychike küyen, feychike tripantu, feychi lladkün, iñi no rume ta wiñolelmuay ta feychi dungu ka taiñ pu che. Feymu newentulepe taiñ pu che, wiñotupe kisu tañi rewe mew, kisu tañi machi, nieyngün ta fillke red social mu, fey ta reküluwal ta ka, müley ta kiñeke cuenta ka amuleael ta kulliñ, rupayal ta pukem, feymu ta küdawngey ta rupayal pukem Puel Mapu mew, piren müley, ka fanten mu taiñ pu lamien ta pepi küdawlay, feymu ta femngechiley tañi chumlen, ¿no? Feymu taiñ pu che newentu ka müley taiñ kimal fawpüle, feymu ta kiñewküleiñ pu mapuche, ¿no? Kiñewküleiñ pu mapuche, fawpüle, tüyüpüle, kiñe mollfüñ nieiñ, feymu ta müley taiñ trafreküluwal iñchiñ taiñ mapuchengen, feymu kiñe machi lladkünngele, fey ta kom lladkünngeiñ ta ka. Ngulu Mapu mew ka rupaley ta wesa dungu, fillke wesa dungu müley ta Ngulu Mapu. Feychi 20 konlechi abril küyen mew, konpayngün pu soltaw, welu civil takun mew, Universidad Católica mew, ñi kintumeael kiñe mapuche domo, Wanglen Huenchullán pingey feychi domo. Feychi ta kiñe werken Temukuykuy püñeñngey. Küpalu tüfachi waria mew, Temuku waria mew ñi chillkatuael, welu ka tüfa mu perseguidangey, feymu ñi chew küpan. Temukuykuy, fey ta kiñe lof. Kuyfi mew weychakelu ta che, feymu tukulpangechi pu che. Taiñ lamngen üllchadomongey ka feychi tun ta ilegalngefuy po, ka rupay ponwi ta universidad mew dictadura Pinochet reke, 50 tripantu mew reke. Fanten mew tati Justicia Tribunal küme llowi kiñe recurso de protección pingelu wingkadungun mew, entulu ñi pu abogada Karina Riquelme ka Rodrigo Pizarro, Temukuykuy ñi piel mew. Ya, ka femngechi llemay müley ta fey robo de semillas. May. May. Ta kiñe weñen, fütra weñen tati, fey weñeyngün ta kachilla. Pu soltaw. Pu soltaw may, fey ta kiñe lof mew, ka fey Temukuykuy lof mew, fey ta ñidolkülelu ta Víctor Queipul, may, feychi longko. May. Fey ta inaley ta Ercilla kara mew feychi lof, fey tuwlu ta Camilo Catrillanca ka. May. Camilo Catrillanca yem. Feytachi dungu rupalu walüng mew. May, may, walüng mew. Fey ta febrero küyen mew rupay, welu fanten mew fey ta sistema judicial mew fey ta entuy kiñe llowdungun, kiñe llowdungun tati, fey chem am ta rupayay feychi kachilla mew po. May. May. Feychi kachilla fey ta trigo ka pingey, trigo pingechi tati. Feychi mapu mew pu mapuche, Temukuykuy küpalu, fey rume küdawpeyngün ñi nieael feychi kachilla. Fey ta feypi Víctor Queipul, dungukünuy fillke medio mew, welu fanten mu abril küyen mew petu reclamaleyngün feychi kachilla ka, feymu. Welu tripay feychi resolución po. May, tripay. May, wesa. Wesa künuyngün pu tribunal, feymu feychi ngan, feychi kachilla, fey ta elualu ta kiñe shiñura, feychi shiñura nielu ta kiñe feychi predio, ¿no? May. Feymu fey ta kiñe latifundista peno, fey engün ta konkey engün tüfachi conflicto mew, feymu pu mapuche fey ta niey ta kiñe weychan estado mew, welu ka müley pu latifundista petu. Fey tunten kachilla fey ta ñangümingün taiñ pu lamien, fey ta müley afena ka, ka müley kachilla, fey welu pichin mapu ngelay, fey ta doy ta 12000 hektaria mew. Fey ta fütra dungu tati. Tüfachi tripantu chem am ta iyalu pu kulliñ, ¿no? Fey ta kiñe fütra problema tati, feymu ta puway ta filla, ¿no? May, tüfachi tripantu. Feychi lof mew ka kiñechi ta pu wingka, po. Ngelay engün iyagel, po. May. Ngelay engün iyagel ta che, ta kulliñ, may. Üñüm. Üñüm ka. Feymu tüfachi dungu ta ka rupay tüfachi küyen mew, fey ta yadkün dungu ta tüfey, ¿no? May. Welu feychi che 70 toneladas weñey ta wingka, weñeyngün pu soltaw, weñeyngün pu latifundista, weñey ta estado. Feymu ta feychi domo fey ta esperay ta aylla küyen, esperay ta kiñe aylla küyen ta entungeael feychi querella usurpación mew. Entonces, feychi pu che ta küdawmekey engün ñi nieael ta kachilla, ka fey wüla entuy ta tüfachi dungu feychi domo, feychi shiñura niey ta kiñe üy, fey ta Rosa María Paladino Germani pingey. Fey ta tañi üy ka ñi pu cómplice engün, fey ta ka kiñechi, fey ta fill antü rupaley, fill antü rupakey feychi dungu, pu soltaw ka kiñechi ingkakelu iñi, pu wingkache müten. May. Feymu ta chem am ta femay ka fewla pu che nienolu ta tüfachi iyagel, ¿no? Afena, kachilla, kom feychi küdawpelu pu mapuche mülelu Temukuykuy lof mew. Feymu ta fanten mew fey ta kiñe fütra dungu tati, feymu fey ta respaldangekey taiñ rakiduam, ¿no? Pu soltaw, pu PDI, pu kom feychi gendarme, kom fey ta re ingkañpeki pu wingka. May, pu wingka. Feymu tüfa ta kiñe weñen, welu iñi respaldanieki Tribunal de Justicia, pu soltaw. Feymu iñchiñ taiñ pu che, fey ta chumay ka, ¿no? Chumay ta fewla, fey ta impotencia ka müley feychi lof mew fanten, welu kañpüle ka pu che petu küdawkey ñi kisu ngünewal ta mapu, nieal ta iyael, nieal ta poñi, ka ñochi ñochi ka triparkey ta forestal, triparkey ta latifundio, triparkey ta ka mollfüñ che ka, welu pu pofrengen fey ta kiñe problema ngenon, ¿no? Fey ta re pu che ta pu rico, ¿no? Pu latifundista, pu colono, pu colono, kom feychi ta femngechi ta küme felelayaiñ, po. Iñchiñ trür müleliyiñ ta kiñe mapu, welu feychike dungu ta respetakelay kisu taiñ küdaw, kisu taiñ mapu, kisu taiñ pu che ka taiñ feyentun, feymu femngechi ta katrüley ta taiñ pu che, taiñ admongen, taiñ mapuche admongen ta ka. Rakiduam. Taiñ rakiduam, feymu ta re kachilla ta tüfey no, fey ta taiñ chumngechi ta mongey taiñ pu che fill püle mapu mew, welu faw ka kiñe ta yadkün dungu müley. Fey. Ya, feley pu che. Fachantü llemay llowiñ ta kiñe awkiñ. Rümü dungu mew niey ta tüfachi awkiñ. Werkületew ta kiñe poyel lamngen. Feley, tüfachi awkiñ niey ta chem ad niey ta rümü, chem dungu rupakey ta rümü mew, ka chem ad niey ta mapu rümü mew. Feley? Feley, allkütuaiñ. Rimü mew ta tranaley ta aliwen ñi tapül, müleyelu ta fillke küfüll ta rimü mew. Umawküleki ta mapu, müley ta fillke küdaw ka, mülelu ta fillke ketran, niey ta che ta fill mapu püle, mülelu ta ngülliw, mülelu ta kachilla, mülelu ta fillke lawen, ka fey amutuyngün ta kiñeke üñüm kangelu mapu mew. Mülelu ta fillke ad, kelüngey ta aliwen, chodngey ta kiñeke mapu, mülelu ta kiñeke tapül ta aliwen ta kelüley, kolüngey, müna adi ta rimüngen tati. Ya, feley, chaeltu ñaña, chaeltu may ñaña Karen, eymi tami werkülfiel tüfachi awkiñ. Rume fali tami kimün, rume fali tami dungu ñaña, chaeltu may. Poyel lemoria, papay. May, poyel lemoria. Feley Nekul, ¿chem pileymi tüfachi awkiñ mew, chem doy ayüfimi tüfachi awkiñ? O, iñche ta rume ayüfiñ tati, fey mu, fey ñi pilin mew, fey ta tripay üñüm dungu, fey ta ayüfiñ iñche, fey mu kiñeke üñüm ta amutuki. May. Tüfachi troy tripantu mew, pillmayken, pu fiwfiw kay. Feychike ta allkükelay tüfachi rimu mew, mawidantu mew. May. Iñchiñ ta feypiliyiñ ta fiw fiw. May, fiw. Femngechi, fey ta llowdungukelay ta pu üñüm, fey mu ta ka mapu miyawkeyngün pu üñüm. May, feychi feley. Dungu. ¿Ka chem ayüfimi tüfachi trokiñ tripantu mew eymi pu? Fey, fey. Iñche ta doy ayüfiñ ta tüfachi troy tripantu mew, rimu pingey, fey ta rume mawünkey. Rume mawünkey, fey ta kiñe küme dungu, mongeleael ta mapu, taiñ nieam mongewe, taiñ nieam kiñe eñümngechi ruka kafey, fey ta kiñe küme dungu, fey doy ñochikechi amuley ta mongen rimu mew, fey ta rume ayüfiñ iñche. May, ka fey rimu mew miyawkey ta kürüf, ngen kürüf. Ngen kürüf. May. May, ngen kürüf, fey ta itrofill mongen ta fey ta ka piley, küpaley ta wiñol tripantu. May. Fey ta ka ayüfiñ iñche, fey ta kiñe küme dungu iñche ñi piwke mu, fey ta rume ayüfiñ tati. Fey mu ta trawkey che, ka tati itrofill mongen, fey ta ka feyke pili taiñ lamngen Karen, fey ta kolüngey ta kiñeke aliwen, iñche tañi mapu mew, fey tañi chew müleyelu tañi kuku, müley kiñe rüpü, fey ta müley álamo, feychi anümka, tüfachi troy. Feley, fey ta tüfachi troy tripantu mew müleiñ ta rimu, may, rimu mew müleiñ ka tüfachi troy tripantu mew, fey ta triparkey ta kiñeke dungu mapu mew, may. Fey kiñe dungu ta tripakelu, feychi ta mapuke kufül. ¿Chem am ta mapuke kufül? Mapuke küfül, fey, küfül. Kufül. Kufül. Fül. Kufül. Mapu kufül. Mapu kufül. Feley. May. ¿Chumngelu am ta mapu kufül? Fey mu ta ka müley lafken kufül. May. Kufül fey ta, ¿chumechi pingey ama? Marisco. Marisco. May. Welu tüfa re triparki ta mapu mew, aliwen mew, kiñeke row mew, kura mew kiñeke, ¿kam no? Kimlan. Welu aliwen mew kay. Aliwen. May. Lelfün mew. Lelfün mew. Mawidantu mew. Mawidantu mew. May pu, fey. Rangintu kachu mew. Rangintu kachu mew. May. Kachuntu mew tripakey kiñeke küfüll. ¿Chem küfüll tripakey kachuntu mew o lelfün mew? Iñche ta kimchengelan feytachi dungu mew. Feyta iñche ta re kimfiñ ta nengüm. Nengüm ka diweñ. Ya. Diweñ. ¿Chew tripakey? Koyam mew. Ya. Koyam mew tripakey ta diweñ. Ya. Ah, welu ka kiñeke koyam feyta tripakelay ta diweñ, ka tripakey ta pünatra. Pünatra yem. May. Pünatra. Ka kechilelay ta diweñ ka pünatra. Ya, welu nielay welu ta trürniad. May, welu pünatra ka diweñ, chiweñ. May. Ka nengüm. Nengüm tripakey. Nengüm. Nengüm. Kimlan. Ya, chillkatufinge. Ya, welu feychi küfüll tripakey ta pewü mew. Pünatra, may, tripakey ta pewü. May pu. Ah, ya. Welu tüfachi podcast feyta dunguaiñ ta rimü. Rimü. Rimü mew. Ka rimü, may. Ka rümü. Ah, may, rümü. Feychi rimü. Mapudungun soltaw feypingekey ta rümü. Iñche ta soltawngelan. Ya, rimü ka rümü. Ya, feley. Iñche ta kim ta epu trokiñche küdawfe, feyta kiñe inachillkatukey ta mapuke küfüll kiñe troy mapu mew, feyta Pukura pingey. Pu kura, ya. Pu kura, kona rüpü, kom feychi mapu, fey engün ta müley kiñe trokiñche, domo trokiñche tati. Fey. May, domo trokiñche tati. May, niey engün ta kiñe guía, kiñe chillka, fey taiñ kimael pu mapuke kufül. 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 Ka müley ta Facebook mew, niey engün ta kiñe página tati, fey ta Mapu Kufüll, epu l, kufüll, punto Wallmapu. Kintuaymün feychi página, fey mu ta tripakey ta kiñeke adentu, chumngechi pingekey científico üy, chumngechi pingekey mapuche dungun mew, fey mu müley taiñ kimael feychi küdaw. May. ¿Chem pingey recolectar información? Buscar información. Inangüneduam, inangüneduam. Inangüneduam. May. Feychi domo inangüneduamingün. Kam inarumen. Ta inarumeyngün ta chem mew. May. May, che. Ka ngütramkafingün, may, ramtufingün. May, entukeyngün ta trawün pu kimchengelu. May. May, pu papay kimlu feychi kimün, fey mu ta tüfa ta kiñe kuyfi kimün tati, ¿no? May, kuyfi. Kuyfi, fey mu ta kiñeke ta ingekelay pu. Ingekelay ta kiñeke, fey mu ta niey ta üñfitu kam veneno. May. May. Fey ta kiñe kuñiwtun dungu kafey taiñ kimeluwal. Pu pichikeche miyawkelu mawida mew, ka müley ta fey engün ñi kimal, iñchiñ pu wechekeche ka, may. Fey ta kiñe küme dungu taiñ kimal rimü mew, taiñ trekayael kim mapumeal, ka taiñ adkintumeael mapuke kufül. Mapuke kufül, may. May. ¿Chem pingey feychi página? Mapu Kufüll Wallmapu. Ya. Müleyngün ta Facebook mew ka kintuaymün, kintuafimün, ka nieyngün ta kiñe guía. Instagram mew ka fey müley. Ka fey, ka fey müleyngün, ka descargayafuymün feychi guía, ka feychi guía mew trekatrekatuaymün kiñe mawida mew, ka rume yamuwün mew ka tripayayngün. May. Ka fey nieyu kiñe chillka fachantü. Yo. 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 Tüfachi chillka tripay ta Temuco mew. Temuco mew. Welu niey kimün ta kiñe lamngen, feychi lamngen, Rayen, tuwi ta Nagche mapu. May. Fey, Nag mapu mew. Chew, fey, no, fey, üyüw ta müley tüfachi kimün pu. Ah, may. Fey ñi ñuke. Fey ñi ñuke ñi kimün. May. May. ¿Chem pingey tüfachi chillka? Tüfachi chillka, fey ta rume adniechi chillka tati. May. Fey ta mapuke kufül tukulpaniekelu ta che. May. Tukulpaniekelu ta che. Ini Wirilu? Wirilu. Ini wirilu. Tüfa fey niey ta kiñe tapül, fey tripalu ñi üy dewmapelu. Kom adentun, fey ta entuy Rayen Flores Illal. May. Taiñ sakin lamien. Mapu kufül kimün, ka fey entuy Rayen Flores kisu ñi mapu mew, ¿no? May. Rayen Flores ka ñi ñuke. Ñi ñuke. May. May. Lemoria. Lemoria Rayen. Feypiafiñ, yo no aguanto, ña. Mapudungun, fey ta Rodolfo Painemal Quezel, Bastián Chandía Millanao. Feley. May. Adkünun chillka, Rodolfo Painemal ka Rayen Flores ka kiñe. Fey tüfa mew ka niey kiñe dungun, fey ta, fey wirintukuyngün kiñeke mapuke kufül taiñ doy kimam chumngechi tañi mongeluwkefel pu fütakeche yem. May. May. Küme dungun. Kiñe dungun fey ta rume ayefiñ iñche. Iñche ka fey. May. Ayefiñ feychi chillka. Kom. May. Tutey, tutey. Tüfa niey ta kiñe ngütram, fey rume faliniechi ngütram, fey mu ta rüf tukunu niey ta kiñe dungu iñche ta trokiwlu kuyfi ka. Ya. May, iñchiw ta ka ngütrampeyu feychi dungu kuyfi. Pu kullin, chileno ngelay. Puma, chileno ngelay. Fey mu niey ta kisu ñi üy mapuche dungu mew. May. Ya. Chillkatuan, fey ta konam ngütram pingey. Tüfachi chillka choyüy ta feychike ngütram mew tañi elukefetew tañi ñuke, ka kisu tañi ñuke tañi elukefetew. Mapu kufül kimün ta müley ta iñchiñ taiñ pu che mu, tañi tukulpan mu, nütramkayüm engün chem tañi ikefel pu fütakeche yem kuyfi, ngenolu ta tüfachi weke iyael mületulu ka fanten mu. Kom fey ta, ta kimün nielu taiñ pu che pu reñma mew, ngütram mew, tukulpan mew llellemay. Feymu ta chaltupeafiñ tañi chuchu Martina Illal pingefulu em, tañi elelerpuetew tüfachi kimün. Ka femngechi mañuman taiñ pu weni, keyuntukupelu tüfachi chillka mu, taiñ wenikawün mew müngel, fey ta Meli engu Juan, chaltu may. Kom tüfachi dungu ta tripay tañi mülen mu ta mapuke kufül kimün ta ngütram mew, tukulpan mew. Pünoyawi ta che ta lawen pingeki kiñeke mu. Fey feli ta dungu, ka femngechi kiñeke mu ta pünoyawiyiñ ta iyael. Feymu ka entulepaiñ tüfachi chillka taiñ tukulpatuam chumngechi taiñ mongeluwkefel ta che mawida mu, mapun iyael mew. Kiñen antü ñamafuy ta tüfa pikeiñ, dew petu ñamürkey may, welu tüfachi chillka mu pewmangele ta doy küme ngüneduamaiñ chumngechi taiñ feleken ta fanten mu taiñ mapuchengen. Mapudungun ka wenuntuniepe llemay, femngechi mu rüf küme adümtukunieaiñ kuyfike dungu. Rayen ka Rodolfo ñi feypin. Fey femngechi ta llituy tüfachi chillka, niey ta 10 tapül, ka chillkatuafiyu kiñeke mapuke kufül, ¿no? May. Fey müley ta tüfa, fey ta chillkatuafuymi ñaña. Chem chillkatuafiñ? Feychi, kom nielu. Ya. Kom nielu. Mapuke kufüll, ya, mülelu tüfachi chillka mew, ta müley ta llawllaw, pünatra, ñengüm, ka diweñ pingey. Kalkal, kalkal. Kalal. Kalal. No, faw, a ver. Faw, kechu. Siempre leí. Kechu, kechu, kechu. Acá. Ah, kafey. Kalkal. Kalal. Kalal. Ah, epule. Kalgal. Ah, niey ta küla üy. May, küla üy. Ya, ya, ya. Kafey müley kewün waka, changdü, loyo, pichi loyo ka püke. Kiñe, epu, küla, meli, kechu, kayu, regle, pura, aylla. Aylla. Mapuke kufüll niey tüfachi chillka. Femi, küme dungu tati. Fey kiñeke ta ifali, ¿no? Kiñeke ifali. Pero welu kom tüfachi mapuke kufüll ifali ta che po. Ah, femika. May. Ikey ta che. Ikey ta che, may. Feley. May. Tripay. Tripay puken mew, pewü mew, walüng mew, rümü mew. Ka ifali. May. Feychi. Welu, ya, ¿chuchi am ta dulliaiñ? Chillkatuayu kiñe pu. Ya, kiñe müten. Iñche ayüfiñ püke. Ah, püke. Püke. ¿Chumngelu am? Kimlan. ¿Tripaki tami ruka mu? May, tripay tañi, tami lof mew. Tañi lof mew, may. Feley. Ka chem pinge ama cocinar, este, ah, sewmayael. Sewmayael? May. May. Sewmayaelkefimi. Ayüfiñ, may. Ayüfiñ tañi yal. May. Kuram engu. Püke engu kuram. Oh, kuram. May, ña küme. Ah, feychi. May. Ya. Ka feley, chillkatuan. Püke. Feley, püke. Püke pingey kiñe rume kimelchi mapu küfüll tremkelu pülli mew. Tüfa ta newe küdawngelay tañi pengeal lelfün mew, mallin mew, wel wingkul mew. Püke ligngey ñi chumpiru ka tañi foron. Miñche chumpiru mew lig kelüngey tañi lüli. Lüli. Awawe piafuy pu puelche. Kiñe dungu longkotukuaymi, perumefilmi ka trufilmi tüfachi püke, fey ta ligkülewetuay müten. Welu rume choskülewetule rupan tami katrüfiel, ilayafimi, ilayafimi, ka mapu küfüll tüfa, Agaricus, ka, no, kimlan feychi científico, y no. Xanthodermus. Pingey. Ka kiñeley ligngelu tañi lüli, püke femngelu. Femngelu? Femngelu. Fey ka ilayafimi. Ngoymarumelayaymi tüfachi dungu. Oh, fey ta püke. Püke. Ya, iñche ta ka. Eymün, ayüfimün püke? Püke. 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 Ayüfiñ ta chumngechi ta rulpasumuy feychi üy. Püke. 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 Ya, iñche ta ka suafiñ ta kiñe. Suafiñ kiñe. Fey ta ñengüm. Ñengüm. Chiweñ kam diweñ kam diweñ. Fey ta Cyttaria espinosae, fey tañi científico üy. Feley. Kom che ka poyekefuy feychi diweñ tremlu koyam mamüll mew, pi ta Pascual Coña tañi lifru. Coña, 2019 tripantu mew, 17 página mew, tapül mew. Tüfey. Fey ta folil, folil nütram. Kintuaymün, kintuaymün Pascual Coña lifru, may, feychi mu tripay. Ka niey taiñ lamngen Rodolfo. May, kafey. Kisu ñi editorial mew. May. Chem pingey? Fenseki. May, Fenseki. Feley. Fey ta taiñ shasha ka, tayu shasha. A, kafey niey ta kisu ñi banda. Lan. Lan. Ayüfin Lan. Lan. Tati füta malon mew nga. Yo, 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 yo. Lamon, lamon. Feley. Feyentunge. Feyentunge. Asewnge. Asewnge. Mapuche, mapuche, mapuchengen. Mapuche, mapuche. Ya, feley. Ya. Ya, chillkatufinge chem, chillkatuleymi. Ñengüm. Ñengüm pu che. Diweñ. Fey ta insun. Chumngechi ta kimniekey tüfachi mapu küfüll pu che? Digüeñe. Digüeñe, welu niey ta doy kiñe letra müten, fey mo diweñ, diweñ, fey ta castellanizadoley. May. Ya. Diweñ konküley doy kimniengelchi mapu küfüll mew. Doy kimnieeyu, ah, no, kom kimnieeyu ta che tañi tremken koyam mew kam wallentu mew. Feymu llemay akuyüm pewü kom che ta tripakey tañi yemefiel tüfa. Diweñ pingekey kam ñengüm pingekey, fey ta pichi ka monkolküley ñi ad. Petu tremyüm row mew, fey pichikelu chodkülekey, fey wüla dew tremyüm, fey itrokomkelu chodküleweketuy. Kiñeke che ta pimukefi nülayüm ñi pichike wechod kudeyüm, fey pimungeyüm füntrol tripakey pichin espora. Fey tachi espora tripakey tañi choyüyengeael kakeñ püle mew tachi diweñ. Welu welulkakeiñ, feymu ta tüfa tripay pewü mew, iñchiw ta entuleyu tañi ngütram rimü mew. Ngewechakay ti. Üngümaymün müten, esperayaymün, feymu tüfachi pewü mew, fey peaymün ñengüm. Ñengüm kam diweñ. May. Fey müten pian iñche. Ya. Chillkatuaymi kangelu kam wechukünulayaiñ ta tüfa. Chem piley tami rakiduam. Ya, iñche chillkatuan ta loyo. Loyo. Lo, lü. Lo. Interdental. Lü. Lo. Loyo. Ya. Científico üy Butyriboletus loyo. No sé cómo se pronuncia. No, vamos a ver. Ya, loyo. Loyo pingey kiñe fütra mapu küfüll, tremkelu inafül fütake koyam mew. Kafey. May, kam koywe mew. Ah, koywe. Tüfa ta küla duke fenteafuy tañi chumpiru, ka tañi ingeken mew rume kintungekey. Tüfachi fütra mapu küfüll ta alwe chod ka kürükelungey ñi ad. Miñche ñi chumpiru mew, fey ta chodngey ka kolü pispiskülekey pichike wechod mu, ka femngechilekey tañi chod foron alü rumelu. Fanten mew rume küdawngetuy peal ta loyo ñi ñochikechi ngewenon mu ta Nothofagus aliwen, feymu perumefilmi, fey yamkechi entuyafimi. May, yamkechi entuyafimün loyo ka fillke mapuke küfüll. Küfüll, may. Iñche petu ilan tüfachi mapuke küfüll. Uy, na wesa petu. May. Iñche kafey, iñche ta re ipen ta diweñ. Rimü, rimü. Ah, bueno, rimü mew, níscalo. Níscalo, kümey ta Lactarius deliciosus. Lactarius deliciosus, fey ta rume deliciosus. Rume deliciosus. May, fey ta rume ayüfiñ iñche, fey ta kümentukefiñ iñche, ka fey ta changle, welu niey ta ka üy mapuche dungun mew, fey ta changüd. Changdü. Changdü kam changüd. A ver. Changdü. Changdü kam changden. Changden. May. Femngechiley ta dungu. Fey ta niey ta científico üy kafey, fey ta Ramaria flava. May. May. Changle fey ta, ka fey ta kümi feychi mapuke küfüll. Fey pu lamngen, ka entuaymün ta tamün ngütram, tamün mapu mew, kimnolmün ta mapuke küfüll, fey tripayaymün mawida mew, ka femngechi ta kintuaymün, chem mapu mew rume, fey ta waria mew ta ka kiñeke mu petulewi mawida, petulewi ta wingkul, kümey ta kalül mew taiñ tripayam, taiñ longko mew ka kümi, fey mu femngechi ta doy kimaiñ ta tüfachi dungu, tüfachi kuyfi dungu tati, taiñ pu fütache, taiñ pu fütakeche, taiñ pu kucheke papay niengün kisu ñi kimün ka tüfachi dungu mew, fey mu femaymün, entuaymün ñi dungu, may, mapuche dungun mew. Ka pilmün, fey werkülmuaiñ tamün awkiñ, may, chem awkiñ rume, nielmün eymün tamün ruka mew kiñe che ta küpa dungule ta tüfachi kimün, fey iñchiñ ta llowafiñ ka rulpayaiñ ta tüfachi podcast mew, fey ta Mongelepaiñ, fey mu iñchiñ mongelepaiñ, welu mongelepaiñ kisu taiñ kimün mew ka. May, taiñ kuyfi kimün tati, fawpüle Temuko mew müley mapuke küfüll, chew, Ñelol wingkul mew. May. Pütrüley ta mapuke küfüll. May, pütrüley. Pütrüley, welu tati doy falinngechi dungu, fey ta yamkechi, ¿no? Yamkechi dungu mew, fey ta entuaymün ta mapuke küfüll. Kom niengün kisu ñi wimtun ta chumngechi ta entungekey ta mapuke küfüll, may. Yeaymün ta katrüwe, may. Yeaymün ta kiñe pilwa, may, kiñe külko, may. Feychi dungu fey ta kelluay ta itrofill mongen, ta doy tremalu mapuke küfüll küpalechi tripantu mew, küpalechi rimü mew. May, küme dungu. Küme dungu tati. Rimü mew ta femkey fillke dungu tati, tripakey ta mapuke küfüll, welu ka iñchiñ taiñ ruka mew entuleiñ ta kake küdaw, may, ngüren küdaw tripakey inaltu kütral mew. Füwün küdaw. Füwün küdaw, may. Doy ñochikechi ta mongen rimü mew, ¿no? Feymu chengeiñ ka tüfachi mapu mew ta konküleiñ ka. May, pu kulliñ ta ürkütulelu, iñchiñ ta ka müley taiñ ürkütual. Cambiayngün ñi kal. May, taiñ kal. May. Feymu müley taiñ doy adkintual ta mongen. Pu üñüm kafey, cambiayngün ñi lüpi. May, ñi lüpi. Fey ta kiñe küme dungu, ¿no? May. Fey pu che, fewla ta werkülelmuiñ taiñ lemoria, lemoria ta pu che küme llowlu taiñ programa ka, kümeke chaliñ llownieiñ ka. May, kiñeke che ta pilu, feley pu ñaña, küme dungu tati, lamngen, küme tripay tamün dungu, fey ayüwün dungu tati, ¿no? May. Fill püle ta kümeke dungu tripay, ayüwün dungu tripay taiñ küdaw mew, fey pewmangele iñ ta doy tremalu ka. Doy tremalu ka, fey tüfachi küdaw. May. Feley pu che, lemoria kom eymün, ka lemoria taiñ pu lamngen mapuche tewelche, mülelu malal. May. Newentuleaymün pu lamngen, newentulenge machi, may, ka Ngulu Mapu mew kafey pu. Taiñ pu che. May, newentuleaymün pu weychafe, newentuleaymün pu longko, pu werken, pu kom pu che. Newentuleaymün, feyentuaymün. May. May. Llellipuaymün. May. Puliwen mew. Feley. Femi llemay. Fey küpalechi programa mew, fey ta dunguaiñ ta fütra dungu küpalu. May, kuñü küyen mew, fey ta triparkey ta pütrün trawün. May, feymu ta küpaleay taiñ wüdan tripantu, Wiñol Tripantu, we tripapan antü. Wiñol Tripantu. Wiñol Tripantu, feymu ka dunguay feychi dungu peno, fey pewmangele iñ ta küme miyawaymün tamün chew püle tamün miyawün tati, ka allkütuaymün Mongelepaiñ Podcast, ¿no? May. Eymün tamün pu che engün. Feley. Pewkayal. Pewkayal. Mongelepaiñ Podcast. Allkütuaymi Mongelepaiñ.